Mane ni, bawa inye dewek, ngerap dewek. Jangan ngerap dewek, ada. Jangan ngerap dewek. Dia kan makan sini, makan nasi, dia pada dia. Lain sekali di rumah Mas Lina ada, eh. Oh. Tenang dulu. Cak dulu katanya. Bos. Jangan aja. Ayo di tadi. Oi, ayo tu. Anu tu bawah tu. Aturan suduk kerja, eh. Au, suduk deng nak tadi, suduk kayu mane dia? Ini jang-jang ini. Tiga no, tidak baik. Mana dengan Pating tu, jangan inyo pegang di kami. Inilah dan sebab ni. Belum tahu melupekanye tu, nak habiskanye. Masak dewek. Ada pila lama ke dekat gedung kali. Catering. Jalan, jalan, jalan. Mana suduk kaki, eh? Aman. Suduk kita ni. Aman. Mana suduk kita ni? Tambah ini lagi anu. Jangan disebut-sebut anu ni, nah. Tengah tu, Wan. Tengah tu, bawah tu, ya. Aku ni di babi itu lah. Kalau aku dah saja di babi. Betul, betul. Au. Betul. Kalau masih di situ, nampak. Antau, no? Hah? Antau. Ih. Kau nak motor? Motor video. Motor banyak. Kalau itu lagi. Kau. Mana? Bengok dah. Nah, ini.